1 John 4:10. 1 John 4:10. Awem pitjaki aiamaib ma apal kapoi aweakowe. Loko awem piakowe. Ilusiel ma apal kapoi maku yaor in planowe. Iaorka tanamtam piakurore. Loko kili awem ka malpoim tra karjabua. Iaiamaib ka malpoim en warirawi lumom ra kakirome. 1 John 4:10. 1 John 4:10. Awem pitjaki aiamaib ma apal kapoi aweakowe. Loko awem piakowe. Ilusiel ma apal kapoi maku yaor in planowe. Iaorka tanamtam piakurore. Loko kili awem ka malpoim tra karjabua. Iaiamaib ka malpoim en warirawi lumom ra kakirome. 1 John 4:10. 1 John 4:10.